Abeebembezi abarukwetomboitwa barumu mukuru w'entebe ya kataano, Honarebo Kisoke John, MP wa Kyaka South, Honarebo Jackson Kafuuzi, hamwe na Honarebo Paul Asaba, MP wa Kyaka North. Obukama bwaitu ni burungi munonga, Omukama ni murungi munonga, taine nshonga, kwonka haine bamwe abaminisita beye abarikwija kutandika kuteganisa disiturikiti yaitu ya Kyegegwa, barikutandika kubinga abantu omu mataka. N'eri izooba hanu Mpara niho batandikiire, barikwenda kubinga abantu omu mataka, n'Omukama atakukimanya, naitwe abeebembezi tutakukimanya. Eri itaka erya Nyarubabu tirikabaga itaka ly'Obukama. Itaka lya Mpara Local Government Administration. Tirikabaga ly'Obukama, nahabweki nalyo baali baizire nibenda kulitunda. Baitu nitugamba itwe nitusagika Obukama abantu ba Kyegegwa. Ngu tukusagika Obukama, nitwetaaga abantu abaraaba nibaruga mu Bukama baije bakole ebintu ebi Omukama amanyire. Obwa hati, itaka eryabaire liroho akatale ka Mpara, baaherize kurisharamu za poloti, nangwa n'emiti eyabaire erumu bakagisharamu embaaho, kandi hati nibenda na n'erya Nyarubabu riri omu nteekateeka y'okuguzibwa, kandi abeebembezi nibagira ngu eri n'erya gavumenti. Kuzaarwa aka akatale nkakasangaho omwaka gwa 71. Akatale karoho nikakora, kali katale ka gavumenti. Tukasoberwa ijweri kurora haizire abasaija ngu nibatunda hanu, ngu katale k'Obukama. Tukesalinga itwena abali hanu ab'ekyaro abandi, twagamba akatale bakatunda bata, itwe tutakumanya. Bakaija nibagamba ngu itaka eryoroho lya nanka, itaka eryoroho lya nanka. Twakugondeza abo boona abagonza kwoleka ngu itaka erituroho lyabo, either barabire mu kooti, rundi bakozese amateeka, barabire mu mihanda ehikire. Omu kugambaho n'abashuubuzi ababaire nibakorra omu katale ka Mpara, nibagira ngu ba minisita bakagira ngu ku baliihaho emiti nibaza kugarukaho, ngu kwonka babagizire ngu otaine miliyoni 3 taragarukeho. Then ku bagarukire, baija nibatwendamu sente ngu tushashure emitwaro 90, then babone kutuhereza emyanya y'okukorera. Twabahereza emitwaro 90 nk'abakyara. Hati ku twamazire kugihereza, ku bamazire bagaruka, ngu tubahereze miliyoni 3, batuhe poloti, twombekeho plots, tutakataha akatale nibaza kuza bakataha. Twagezaho kugamba na ba minisita abarukujunaanwa aha simu, kandi aba baagira ngu abarukwetomboitwa bali omu by'obutegyeki. Aizire mu propaganda y'obururu. Obukama bwayesimba, kandi Omukama ayesimba tungwaza. Ekikavuga nakyo niki? Baitu ba politician habw'okukoma kukora abantu, omu halibo nitubasanga. Habwokuba noosobora kusanga abo ba local leaders nibegondeza itaka, nukwo kuhangiriza ba minisita bange. Obwa hati, abantu abaaguzire itaka ery'akatale ka Mpara bali omu ntebeekanisa ey'okutandika kulyombeka. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira omuri Kyegegwa.